Nu wa hpunau ni yawng ngwipyaw nga myit ga law. Radio Veritas Asia tengman mungga hpe, shani shagu Myanmar mung gindai ahkying, jahpawt hkying 6 chyen kaw nna, RVA Kachin Facebook page, website hte YouTube channel ni hta Jinghpaw ga hte nsen shapoi ya nga ga ai. RVA Jinghpaw Online Radio nsen lamang hpe hkap madat la nga ai hkungga tsawra ai nu wa hpunau ji nban yawng hte ngwipyaw simsa ai, shimlum mu li lu ai nhtoi shani rai u ga ngu, magam gun ni yawng nga malai kyu hpyi ya dat nngai law. Dai ni, Jun shata 12 ya laban hpang mali ya shani re, Jinghpaw shata Shala ta rum 2 ya shani rai nga ai. Dai ni e shawng nnan, Karai Kasang a mungga hti sumru la ngut ai hpang, san ga mahtai lu na, sa ga bandung du na lamang hte, buga ndau lamang, hpang jahtum e gaw, yungwi shawang mahkawn kumhpa lamang ni hpe shapoi ya na ga ai. Ya, Karai Kasang a mungga madat la nga ga law. Dai ni hti na Madu a kabu gara ai shiga gaw, Mahte laika daw kaba 5 daw kaji 20 kaw na 26. Dai rai nna, tawn hkungri de na a shagrau kumhpa hpe nang la sa nga yang, na a kahpu kanau wa nang hpe mara shagun hpa lama ma nga ai hpe myit dum dat ai shaloi, kumhpa hpe tawn hkungri e tawn da nhtawm, na hpunau wa hte shawng htingrai htingrat hkat u. Dai hpang e she nang bai sa nna, na a kumhpa hpe shagu hkungga sak jaw u. Hkristu hta tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na chyum mungga hpe hti sumru yu ai shaloi e, pawt sindawng ai lam hpe na la lu ga ai. Dai ni, chyum mungga hta Madu Yesu kaw nna shi a hpang hkan nang ai ni yawng hpe, dingman tara hkan lang hkan sa ai ni, shada bai pri nem hku hkau ai lam hte simsa ai lam hpe ginlen ya ai ni byin na matu hte, Hparishe ni, Chyum laika ka sara, ka ai sara ni a laikyang hpe koi yen na matu mung sadi jaw da nga ai. Madu Yesu hku nna Katolik hpung masha ni yawng hpe Karai Kasang hte mi rai rai, shinggyim masha shada da mi rai rai, shada bai pri nem hku hkau kanawn mazum nga na hpe ra sharawng nga ai. Dai hte maren Karai Kasang hpe hkungga n nawng jau shi yang, shawng nnan e, ni htep ai ni hte shada da mara raw shapri shanem ai magam hpe shawng galaw nna she, hkungga nawng jau na hpe n-gun jaw da nga ai. Madu a myit kraw lawang kata kaw na myit sindawng ai, pawt ai, ra marin ai, rai dum ai, ndai zawn rai n kaja ai laikyang ni hpe shawng jahkoi shamat manga kau nna she, dai jet ai simsa ai lam hpe teng sha lu jaw na re hpe chye na la nna, simsa ai lam a matu Karai Kasang kaw na, Karai Kasang a mungdan shang lu na matu gaw, anhte yawng Karai Kasang a myit ra ai hku hkan sa shakut sa nga ga ngu n-gun jaw dat lu nngai law. Ya matut nna, Wa Jau Dokta Joseph Galu Yung Wa htai ya na, san ga mahtai lu na, sa ga bandung du na lamang hpe hkap madat la nga ga. RVA mu na nsen hpe jawm hkap madat la nga ai tsawra ai nu wa hpunau ni e, ndai lang na lamang hta shawng nnan htai ya mayu ai gaw, shawng de Sammung, Loi Seng, Urawng, Manlum mare hta nga lai wa nna, ya Lashu Sara daw ginwang, Namtun, Urawng, Bungmun mare hta shanu nga ai Yawsep Luksing Sau Yaw, shi san da ai ga san hpe htai ya nna, nambat 1 hta gaw, Carol Singing ngu ai Christmas Yesu shangai e aten du wa yang mahkawn ai, Christmas tau ai mahkawn hpe December shata praw hta n mai shi ai. 14 ya lai jang she mai ai nga nna tsun ai. Galoi sa yang she jaw ai kun? Dai hpe Francisca jangma Bawk Ja mung san da ai re, dai majaw kapyawn nna kalang ta htai ya na, nawku hpung a Christmas ladaw hpe daw lahkawng garan da ai. Dai gaw, du sa ladaw hte Christmas ladaw ngu ai re. December shata 17 ya kaw nna 24 ya shani du hkra na aten hta, Yesu shangai wa na aten grai ni htep sai lam hpe dai laman anhte hti ai chyum mungga ni hku nna shadum ya ai. Dai aten hta gaw anhte shada da, Yesu, hkye la Madu, shangai na rai sai yaw, ngu nna kabu gara ai hte ningwan hkawm nna mahkawn hkawn dan mai ai i, shada da, shalan shabran ai, n-gun jaw hkat ai Christmas mahkawn ni mai mahkawn ai. De a shawng na aten, December 1 ya kaw nna 16 ya laman, ndai laman hta hti ai chyum mungga ni gaw, hkye la Madu paw pru na ra ai. Dai lam hpe, dai lam hte seng nna Ga Shaka Dingsa na myihtoi ni a ga, myihtoi ga ni hpe hti ai. Dai rai majaw, hkumhkrang myit masin kraw lawang hpe hkyen ai hku nna, mai kaja ai amu bungli ni hpe galaw akyu hpyi ai hta htep lahti rai nna, ala nga ai aten rai nga ai. December 1 kaw nna 16. Dai majaw, ndai aten hta gaw, uhpung hte rai nna, i, gita dum hpa dum rai nna, alu, alu hta hkawm ai zawn re baw, n galaw mai ai, ngu nna nawku hpung kaw na sharin ya ai. Bai langai mi, jawm sadi ra ai gaw, Christmas, Hkristan ni hku nna ndai ladaw hta shada karum shingtau ai amu ni hpe galaw na matu, shakut na malai, carol singing uhpung kaba ni hpaw nhtawm, mawdaw ni hpa ni hte i, dai hku rai nna, wora a matu, nde a matu ngu nna fund tam ai, Alu tam ai, ndai ni gaw nawku hpung a ladat n re, nga. Ya hpang e she, anhte myit yu nna, dai hku mahkawn hkawn yang gaw masha ni alu jaw ai ngu nna, carol singing pru nna alu tam ai i, dai gaw tsa lu, chyaru lu, jawm nang, ndai ni gaw grai n htuk ai. Anhte Christmas a matu Yesu Hkristu shangai chyinghkai wa ai poi a matu akyu hpyi let, lusha gam let, matsan mayan yak hkak jam jau ai ni hpe karum shingtau let, tau hkyen lajang ai dai hpe jahten ya tai ai. Dai re majaw, nu wa hpunau ni e, gaja wa Christmas hpe tau mayu jang gaw, nawku hpung sharin ya ai hte maren, hkan shadik ga, ngu nna n-gun jaw let htai ya ai. Bai lahkawng ngu na hta, Sau Yaw san ai ga san, langai lahkawng ngu na ga san i, dai hta shi kaning nga i nga yang, num langai hte dinghku de nna, kasha langai lu ai da. Dai hpang madu jan gaw, kaga la langai hte rau nga nna, kasha lahkawng pyi bai lu sai da. Shi gaw dai ni du hkra num kaga n la ai sha, sadi dung let la taw nga ai da. Shi chyoi pra ai hkum hkam mai na kun da? Bai shi kaga num hte dinghku bai mai de na kun da? Hkum shan a agung alau de du mat mat re ai majaw, gara hku wa lawt lu na kun, nga nna san tawn da ai. Mai sa, ndai gaw kachyi mi galu na re yaw. Yawsep Luksing Sau Yaw e, na a dinghku mayak lam hpe na lu ai majaw, wa jau grai myit n pyaw ai. Rai tim, myit shaja ga yaw, myit shaja ga, akyu hpyi ga, nang Karai Kasang hpe hkrit hkungga let, akyu hpyi let, shakut nga ai majaw, shakawn ai, myit n daw n hten ai sha shakut ga, Karai Kasang nang hpe karum ya na, lam madun ya na re. Nang num bai la mai kun, nga nna ga san mahtai hpe gaw, nan dinghku nnan hpang wa ai shaloi, dai shaloi, hpan wa na rai yang, dinghku de wa na rai yang, nan a manghkang ni a shingdu labau hpe atsawm sha bai nhtang dinglik yu ra na re. Dai gaw, na a ginwang up jau, shing n rai, nawku hpung a tara masa atsawm chye nna, hpaji jaw ai marai langai ngai hte hkrum shaga yu yang, kaja dik re. Ga shadawn, na madu jan hte rai hkungran yang, num jan, shing n rai nang, nang hkum nan, myit n lawm ai, dinghku de na myit n lawm ai, bai marai langai ngai masu ai, dai na ga sadi jaw ai, masu na, dai mari ya na, wora mari ya na, ja gumhpraw, ja rung rai ni e, bai kumhpaw kumhpa jaw ai, shalen ai, hkui ai, bai jahkrit shagyeng ai, ndai zawn re lam ni lama nga ai rai yang, nan a hkungran ai sakramentu gaw n awng ai. Ndai hpe chye ra yaw, n awng ai. Dai lam ni lama nga ai rai yang gaw, tinang a sara daw rung de sa nhtawm, dai sara daw rung kaw nna, nan a hkungran ai awng ai, n awng ai ngu ai hpe, bai nhtang jep ya nna, hpa majaw ndai hku byin ai ngu ai hpe, nhtang jep ya nna, lama wa n awng ai rai yang gaw, sara daw a rung kaw nna laika shapraw nhtawm, nang dinghku nnan kaga bai mai de ai, ngu nna htai ya ai. Akyu hpyi let, tinang a wa jau ni, sara daw ni hte jahkrup ga, ngu nna n-gun jaw dat ai yaw. Ya matut nna, Mama Mary Nhpum Ja An shana ya na Buga Ndau Lamang hpe hkap madat la nga ga. Tsawra ai nu wa ni, dai ni na buga ndau lamang hta, shawng de Zaw Bu mare kaw nga lai wa nna, ya Loi Je kaw shanu nga ai Rosaline Labya Bawk Joi gaw, shawng nnan Hpan Madu Karai Kasang hpe chyeju shakawn ai. Tsawra hkungga ai RVA shiga madat nga ai nu wa ni yawng, nye a ni mu hpe kachyi mi tsun shadum n-gun jaw dat mayu nngai. Anhte kanu kawa tai taw nga sai ni, tinang a kashu kasha ma ni hpe, gumhpraw jai lang shangun ai lam hta mai byin yang gaw, gumhpraw n lang shangun yang, grau kaja na shadu ai. Shanhte ra ai, sha mayu ai ni, anhte kanu kawa ni hku nna mari jaw mari ya yang, grau kaja na re ngu ai hpe, mu mada lu nngai. Kaji nga ai ten kaw nna, gumhpraw jai sha, shaman kau nna, anhte kanu kawa ni gumhpraw n lu ang ai ten hta, dai ma gaw hpang jahtum, masha ni a gumhpraw, kaji kawoi ni a gumhpraw, chye lagu jai sha wa chyalu rai na re, dai majaw, tinang a kashu kasha ni hpe, chye na hkra, tsun sharin sa wa ga ngu, tsun shadum n-gun jaw dat ai. Nam Lim Pa jau aseng Hka San shara ninghtawn Hka San mare kaw shanu nga lai wa nna, ya Dingsin jau aseng Nana shara ninghtawn Bum Tsit Pa hpyen yen camp lahkawng hta shanu nga ai Rita Hpaula Ji Tawng mung, shawng nnan Madu Karai Kasang hpe chyeju dum shakawn nngai. Hkungga ai shiga madat nga ai kanu kawa ni hte myit su ningbaw ningla ni e, ya aten hta, anhte Nam Lim Pa mare hta, 2025 shata man 4 kaw nna, ya dai ni du hkra, buga de bai nhtang wa let, buga gaw sharawt nga ai, nta htinggaw 200 jan du nga saga ai hta, ya shata 2 na laman hta sha pyi gaw, gumgai dingla, ma kaji ni, lanam ta shang wa sai re majaw, machyi makaw, hka li hka waw byin ai ni grai law jaw nga ga ai. Dai majaw, tsi gawk hpe lawan ai hku hpaw ninghtan sa wa ya na hpe matut karum hpyi dat ai. Ma kaji ni hpe mung, ka kwe tsi n lu htu, ma hkum kanu ni mung n lu htu rai, yak jaw nga saga ai. Mari sha na ja gumhpraw n lu, shinggan mare kahtawng de tsi sa htu jang gaw, gumhpraw bai yak re ai lam ni byin hkrum sha nga ai majaw, tsi mawan ni karum jaw ya lu yang, kaja dik rai na re, dai majaw, tsi gawk sha pyi hpaw ya marit ngu, myit su ningbaw ningla ni hpang de hkungga let saw shana dat ai. Muse jau aseng Nam Um Suk Ngai lawk hta shanu nga ai Monica Htinghkang Roi Ja mung, shawng nnan Hpan Madu Karai Kasang hpe chyeju dum shakawn ai. RVA magam gun ni hte, RVA shiga hpe hkap madat la nga ai nu wa hpunau ni yawng hpe mung, du nga ai shara kaw nna hkungga shakram dat nngai. Lai wa sai ten, Mungbaw Loi Lak mare hta rau sha nga lai wa sai mare buga masha, jinghku jingyu ni, gara shara gara buga de du taw nga ai rai timung, shada pu gang sin machyi nga ga ngu yawng hpe, RVA kaw nna shakram dat lu nngai. RVA magam gun ni yawng mung, ngwipyaw hkam kaja nga u ga ngu akyu hpyi shakram dat ai. Laiza Jau Ginwang, Jeyang IDP hpyen yen camp kaw shanu nga ai Asum Ja Maru Lumban mung, shawng nnan Madu Karai Kasang hpe chyeju shakawn ai. Lashu Sasana, Pangpau Jau Ginwang, Pangjum mare kaw shanu nga ai kanau Monica Majing Hkaw Yang hte Sara Ndung Sut Nau Awng yen, ngwipyaw ai Hkristan kun jinghku rai u ga, Karai Kasang lam woi ya u ga ngu myit jum akyu hpyi shakram dat ai. Ya machyu nna, Mama Mary John Male Lu Mai shana ya na yu ngwi shawa mahkawn kumhpa ni hpe hkap dat la lu na ga ai. Hkungga tsawra ai, ari shiga hkap madat la nga ai nu wa hpunau ni, dai na yu ngwi shawa mahkawn kumhpa lamang hta e gaw, yu ngwi shadang Zawng Hkawng shangwi shapyaw da ai, Madu nga ai ngu ai Lawngwaw yu ngwi mahkawn hte nu wa ni yawng hpe shangwi shapyaw ya na ga ai law. Mawk Jau Ginwang, Goi kahtawng Sai Pru Yang kaw nga nna, ya Laisa kaw du taw nga ai Lucia Labang Ja Seng Pan gaw, hkam la lu sai chyeju mahkra matu shawng nnan Madu Karai Kasang hpe chyeju dum ga ai. Mandalay Muklung Htung Pu kaw shanu nga ai awoi Daw Hkin Ma Yi hte Atung Labang Kaw Ja hte kanau Lawrence Labang Sut Jat Myu Ring, dum nta masha ni hte ya ten Samung kaw du taw nga ai Nu Francisca Jangma Bawk Ja, kanau Agnes Labang Ja Sut Seng Ing hte kanau Cecilia Labang Ji Htoi Pan, kanau George Ai Tsai Myu Jat Awng ni yawng, ngwipyaw hkam kaja nga mu ga, matut nna, shanhte galaw nga ai magam bungli ni yawng, tinang hte seng ai lam shagu hta awng dang lu u ga, laksan kyu hpyi krum dat let, hpyi shawn dat ai mahkawn kumhpa, Zaubung Jau aseng, Zaubung mare kaw nga nna ya Loije kaw shanu nga ai Rosalin Labya Bawk Htoi gaw, ya ten hta lam amyu myu a majaw, lu na sha na, bu na hpun na n lu nna myit ru myit tsang hkrum nga ai nu wa hpunau ni hpe, Madu Karai Kasang lam woi madun ya u ga, anhte Zaubung Jau Ginwang kaw na hpung a matu shakut ap nawng nga ai hpung sara ni hte hpung salang ni, wa jau ni, mama ni, hpung masha ni yawng, grau nna hpung a magam lam hta myit n daw ai sha, grau grau shakut shaja, woi awn zumlum lu mu ga matu laksan akyu hpyi n-gun jaw let hpyi shawn dat ai mahkawn kumhpa, Namlimba Jau aseng Hka San mare kaw shanu nga nna ya, Dingsi Jau aseng Lana Sara Ninghtawng Bum Sip Pa hpyen yen Camp lahkawng hta shanu nga ai Rita Hpaula Ji Tawng gaw, shawng nnan, anu ni ra kadawn nga ai chyeju mahkra hpe jaw ya ai Hpan Madu Karai Kasang hpe nachying wa chyeju dum nngai. 2024 ning hte 25 ning hpaji ladaw hta hpaji sharin hkam la nga ai Labang Mary Hkawn Nu tsang 10, Labang Teresa Lu Tawng tsang matsat, Labang Mary Ji San tsang manga, shan nau ni samboi hpe atsawm sha sharin hkaja htai awng dang lu sai majaw, Karai Wa hpe chyeju dum shakawn ga ai. Bai du na jawng lung ladaw hta rai timung, angwi apyaw hte ahkam akaja hpaji ni hpe bai sharin hkaja matut la nna, awng dang ai shaman chyeju ni Karai Kasang jaw ya u ga matu, kyu hpyi n-gun jaw dat ai mahkawn kumhpa, Mose Jau aseng, Nam Up buga, Sut Ngai lawk hta shanu nga ai Monica Zinghkang Roi Ja gaw, ya ten hta myu hte mungdan a matu asak ap nawng mat wa sai wenyi ni hte Ngarai mung hta matsan jamjau hkam nga ai ni a wenyi ni ngwipyaw ai ja mungdan hta htani htana ban sa nga u ga matu, laksan kyu hpyi ya let, hpyi shawn dat ai mahkawn kumhpa, Dingsi Jau aseng, San Luka Lana Sara Ninghtawng, Hpalai mare hta shanu nga ai Cecilia Maran Hkawn Nau gaw, shawng nnan Madu a chyeju hpe shakawn ai. Ya ten hta, anu ni a kawa tsi tsi hkam la ai ten, Madu a chyeju hte mai tsai wa lu ai hpe chyeju dum ga ai. Matut nna mung, sak hkrung hkawm sa na lam hta Madu lam woi ya nga u ga hte, anu ni hpe mung grau nna tsawra let, kun dinghku hta rai tim, lam shagu hta e, bawng ring galu kaba rawt jat hkra lam woi awng dang lu u ga, ngu ngai ningrim ningtau jan kaw nna, kyu hpyi ya dat let, hpyi shawn dat ai mahkawn kumhpa gaw, Madu nga ai ngu ai Lawngwaw shangwi mahkawn hte shiga hpe hkap madat nga ai nu wa ni yawng a matu hte hpawn shangwi shapyaw ya dat ga ai law. Kun. Oi, nga lo. Aw, hkau Awng Mai wa she rai nga ai. Gara hku law? Ndai hku ngu law hkau. Hpyen gaw nga let, mare de sun wa galaw yu ga ngu law. Galaw yang gaw, shang gumhpraw kaji kajaw gaw lu na rai nga ai. Rai tim, mare de n wa mung grai na sai re majaw, shim lum lam na matu tsang ra na kun lo? Hpa n ra na re law. Hpa n ra she nga tim, an hkau ni a mare buga gaw, majan a majaw tawn kau da ra ai shara ni re majaw, tsang ra na re. Aw, ngai dai pyi n myit hkrup nga law, naw she tsun dan yu rit. Ya dai mare buga nkau mi hkan majan zim mat tim, moi byin lai ai shaloi hkrat bra taw ai majan langnak ngam ni, n kapaw shi ai myawk si dingsa ni, machyu pala ni naw ngam nga chye ai da. Dai ni hpe myi hte loi loi n mu lu ai. Ngut yang, masha lai lam hte mawdaw lai lam hkan mung ga bawm law law nga chye ai da. Rai yang, hkrit tsang ra ai shara ni gaw, gara hkan rai na kun? Sadi jaw laika shakap da ai shara ni, majan a majaw tawn kau da ra ai dum nta ni, kadai mung n hkawm sa sai lam ni, mahkrai dingsa ni, bawm kabye la na si taw ai dusat mang ni, hpyen dap dingsa ni, majan hta jai lang ai kaduk ni, shanyip hpun kaba ni, hka ja lu htuk manu ai hka shi ni hkan sadi maja ra ai da. Ngut jang, majan shara hkan taw nga ai waya sumri, hka pai adaw adang ni, nga chyu kawp ni, plastik sumbu majaw ni hte kaga n hten na zawn re ai arung arai ni hpe majoi sa hta jum ai zawn re n mai galaw ai. Hpa majaw nga yang, dai ni gaw lata bawm gyin shalat ai hta jai lang ai rai ni mai byin ai da. Lama na langnak ngam ni hpe mu hkrup wa yang mung, seng ang ai de shiga jaw ra ai da. Aw, ya hkau nang tsun dan a she chye ai law. Dai lam ni hpe hkau nang gara hku chye la ai ma? Aw, anhte hpyen yen dabang hta DRC uhpung ni bawm tsinyam shawm ningmu jahpaw shiga jahkring hkring sa tsun dan ai le. Ngai gaw hpyen yen dabang kaw she nga tim, dai zawn lamang hkan n lawm ga majaw, hpa n chye ai law. Ndai lam ni hpe kadun ai hku matsing da ga nga yang, kapaw wa chye ai bawm hte majan langnak ngam ni hpe n mai hkra ai, n mai jum ai, shim lum lam n nga ai shara de n mai sa ai, lama na bawm hte majan langnak ngam ni hpe mu hkrup yang, seng ang ai de shiga jaw na matu mung n mai malap ai da, ngut na bawm hkala hkrum ai masha nga wa yang mung, DRC uhpung ni hpang de mai shana wa ai da. Rai tim, shanhte gaw mung shawa hpe sha laksan karum ai uhpung ni re. Aw, rai yang, shanhte hpe gara hku mai matut mahkai la na re? Rung dung ai shara gaw, Myitkyina hte Manmaw mare kaw re da. Phone hkringdat gaw, 09405150477 hta mai matut mahkai wa ai da. Chyeju kaba sai law, hkau e. Ngai gaw tinang na shim lum lam hpe sadi na she malap taw nga law. Ndai lamang hpe DRC uhpung ni kawn lajang shapoi ya ai rai nga ai. Jinghpaw ga hte nsen shapoi ngut sai. RVA Jinghpaw nsen shapoi lamang ni hpe, RVA Kachin Facebook page, WeChat, YouTube, Twitter, Instagram hte kachin.rvasia.org website ni hta sa du madat n-gun jaw la mai ai lam shana dat ga ai. Shiga madat nga ai hpunau ji nban yawng hpe Karai Wa tut nawng bau sin makawp maga ya nga u ga law.